Sülvern Hochtiet. Hannes un Stine harrn Sülverhochtiet. 25 Johr weren se allerbest mitenanner utkamen, heel glücklich un bannig tofreden. Nu sull namiddags düchtig fiert warrn un dat halve Dörp weer dorto inlaadt. To Middagstiet seggt Stine mit verdreihte Ogen to ehren Keerl: „Hannes“, seggt se, „een lütten Wunsch heff ik aver noch, mien leve Mann. Eenmal noch möch ik mit di so ganz alleen, Arm in Arm, na ünnen an uns Wisch gahn. Jüst so, as wi dat vör 25 Johren jümmers maakt hebbt. Hannes, mien söte Hannes, do mi doch den Gefallen.“ Hannes harr nix dorgegen, un dat sull ok foorts losgahn. So güng dat Sülverpoor denn as vör 25 Johren na ünnen op de Wisch. Dat weer en fienen Sommerdag. De Vagels weren an't Singen, de Immen susen dörch de Luft, as wullen se all de beiden en lütt Stännchen to de Sülverhochtiet bringen. Un as se ünnen an de Wisch ankamen weren, bleev Stine mit eens stahn un sä to ehren Mann: „Hannes, mien leven Hannes, nu nehm mi doch noch eenmal so richtig in dien Arms un drück mi 'n Lütten op, jüst so as vör 25 Johren.“ Un Hannes dee dat denn ja ok un drück sien Stine ollig een op, so wat sien Leevste meist in Amidam fullen weer. „Hannes“, sä Stine nu, un ehr löppt dat Hart schier över, „du beverst ja jümmers noch an'n ganzen Lief bi't Snudeln, jüst so as vör 25 Johren. Dat is ja meist nich to glöven.“ Dor meen Hannes ganz ruhig: „Dat süht bloots so ut, mien Deern, denn vör 25 Johren seet ik bi't Snudeln nich mit'n Moors op'n elektrischen Tuun.“